အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ တံၤသကိးမုၣ်ခွါသ့ၣ်ကိးဂၤဒဲး, တနံၤညါအံၤ ပကလဲၤကနၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်ပူဖိလၢသီတယုၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ပူဖိတယုၢ်ဒုးဘၣ်ဃးဝဲဒၣ်ဒီး ဖိၣ်ဃဲဒီးစီၤပၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်တနံၤစီၤပၤန့ၣ် အဝဲဟးစိာ်သးလၢပှၤဖိၣ်ဃဲဒီးလဲၤလီၤဝဲဒၣ်လၢသဝီပူၤဒီးလဲၤတိၢ်လိာ်သးလၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤနီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါအံၤ ကမၤသးဒ်လဲၣ်, ကကဲထီၣ်သးဒ်လဲၣ်န့ၣ် ဖဲအံၤပကလဲၤကနၣ်သကိး တၢ်စံးဝဲဒၣ်လၢပျၢၤလၢကစၢၢ်အခါန့ၣ်, စီၤပၤအိၣ်ဝဲဒၣ်တဂၤနၤဧၢ. စီၤပၤတဂၤအံၤန့ၣ်ကဲဝဲဒၣ်စီၤပၤတဂၤလၢ အတၢ်အိၣ်တၢ်ယၢၤ အကဲဒိၣ်ကဲထီဒီးမံၤဟူသၣ်ဖျါတဂၤန့ၣ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်လၢအနူၢ်ဖးဒိၣ်တဖျၢၣ်အံၤအပူၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးကဆီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဒုလၢကထိကထိ, ဒီးကသ့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဒုလၢကလၤကလၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအပျဲၢ်အဘီၣ်လၢအနူၢ်ပူၤဒုးတလိၣ်တဲလၢၤတဂ့ၤ, အိၣ်ဝဲဒၣ်အဂၤလၢအကလီၢ်ကလီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲအံၤတုၤဒၣ်လဲာ်စီၤပၤတဂၤအံၤ ကကဲဒိၣ်ကဲထီ ဒီးမံၤဟူသၣ်ဖျါသနာ်က့အံၤန့ၣ်နီၤ, အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်ကအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးလုၢ်လၢ်သကဲးပဝးလၢအလီၤတိၢ်လီၤဆီတမံၤနၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ်, လၢတနံၤဒီးတနံၤန့ၣ် စီၤပၤတဂၤအံၤအဝဲကဟးစိာ်သးဒီး ကဆဲးသးဒ်သိးပှၤမုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤဖိတဂၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဝံၤလီၤန့ၣ် အဝဲကလဲၤလီၤဝဲဒၣ်လၢ ပှၤဒူပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အအိၣ်ဒီး လဲၤကွၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်သးန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲအဝဲလဲၤဝဲနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢသဝီပူၤအခါန့ၣ်, လဲၤကွၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်အဖံးအီၣ်တၢ်မၤအီၣ်တၢ်ဒ်လဲၣ်, လဲၤတၢ်က့ၤတၢ်ဒ်လဲၣ်, သူၣ်အီၣ်တၢ်ဖျးအီၣ်တၢ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲအံၤမတဂၤမးတသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဘၣ်, အအံၤန့ၣ်ကဲဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဘၣ်တနံၤ ဆၢကတီၢ်ဖဲစီၤပၤတဂၤအံၤအဝဲဆဲးထီၣ်သးဒီး ကၤထီၣ်ဝဲဒၣ်ဆ့ကၤယိယိဖိဒီး ဖျီထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး ကိၣ်မီၤဖိတဘ့ၣ်, ဒီးအဝဲကၠီၤထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးနီၣ်ထိးဘိတဘိဒီး ဟဲဝဲနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢသဝီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်အပူၤလီၤဂာ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးအညီနုၢ်အသိးအခါန့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါ သဝီဖိဆံးအိၣ်ဝဲဒၣ်တဖျၢၣ်, ကဲဝဲဒၣ်သဝီဖိဆံးဆံးဖိတဖျၢၣ်လၢစီၤပၤန့ၣ်တလဲၤပူၤဘၣ်နီတဘျီဘၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲစီၤပၤဟဲဝဲဒၣ်တုၤလၢသဝီခိၣ်ထံးအခါန့ၣ်, အဝဲကွၢ်ကၠိလီၤဝဲဒၣ်ဒီး အ့ဟ့နီၤ တဲဝဲဒၣ်, သဝီတဖျၢၣ်ဒီးမ့ၢ်ဆံးဒ်လဲၣ်လဲၣ်, လၢညါခါယတဟဲတုၤနီတဘျီမ့ၢ်ဒၣ်အံၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်စီၤပၤန့ၣ် အဲၣ်ဒိးလဲၤဝဲနုာ်လီၤကွၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်ပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်နီၤ. ဒီးဖဲစီၤပၤဟဲဝဲနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢသဝီပူၤအခါန့ၣ်, ဖဲန့ၣ်အခါဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ်နီၤ, အဝဲဆ့ၣ်နီၤအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်မဲာ်ညါဒီး ကွၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အဟံၣ်လီၢ်လံၤဖီဃးတဖျၢၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးစီၤပၤန့ၣ်ဟဲဝဲဒၣ်တုၤလၢဖိၣ်ဃဲအဟံၣ်မဲာ်ညါဒီး အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်ဖုးဘၣ်မၤအသးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ်, ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲအဟံၣ်တဖျၢၣ်အံၤ လီၢ်လံၤဖီဃး ဟံၣ်ခိၣ်ဒုးအီၤဒီးဖျိလၢာ်လံ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢဟံၣ်မိၢ်ပှၢ်န့ၣ် ဒ့ခံဒီးကလီၤကူၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲအံၤနမ့ၢ်မၢဝဲဒၣ်ဆီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လဲၤဝဲနုာ်မံမးလဲၤမံတဘူၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ်, ဟံၣ်တဖျၢၣ်ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်နမ့ၢ်လဲၤမၤဟူးဝဲဒၣ်ဟံၣ်ထူၣ်တစဲးဒီးကလီၤပှီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ကွၢ်အီၤဒၣ်လၢစီၤပၤအအိၣ်ဒီး ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး မတဂၤတဂၤလဲၣ် ယတထံၣ်ဘူးဘၣ်နီတဘျီလဲၣ်. သနာ်က့ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဘၣ် အအံၤန့ၣ်ကဲဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤဒီး ကွၢ်ဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲအအိၣ်ဒီး ဝဲသံကွၢ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးစံးဝဲဒၣ်, ဖိၣ်ဃဲ, ဒီးနၤတဂၤအံၤ နကွၢ်စၢ်မးနဟံၣ်တဖျၢၣ်အံၤဒံး, လီၢ်လံၤဖီဃးတဘၢဘၢအံၤ နအိၣ်လၢအပူၤဘူးဒံးဧါ. ဒီးနကွၢ်မးဒံး, ဟံၣ်ဒ့ခံလံဒီး နမ့ၢ်မၤဟူးထီၣ်စဲးဒ်လီၤပှီၢ်လၢာ်ဧါသၢနီၤ. စီၤပၤန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အဝဲနံၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အကလုၢ်ဖးဒိၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်, အိ, ယဟံၣ်န့ၣ်, ယဟံၣ်တဖျၢၣ်အံၤဒ်မ့ၢ်လီၤပှီၢ်ဒီးဂ့ၤဝဲတဲဝဲ, တလိၣ်မၤနီတမံၤလၢၤဘၣ်နီၤ. ဒီးတလိၣ်မံလၢအပူၤလၢၤဘၣ်. ဒီးအဒိမ့ၢ်လီၤပှီၢ်ဒီး ယမံလၢတၢ်ချၢန့ၣ် ယကွၢ်ဘၣ်ဆၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် free free န့ၣ်လီၤနီၤ. ပှၤဖဲပျဲဒုးစီၤပၤနၢ်ဟူယဲၢ်ထံၣ်ဃီန့ၣ် တၢ်ဘၣ်န့ၣ်စီၤပၤအသးနၤဧၢ. စီၤပၤန့ၣ်နံၤပိာ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲအခံန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢသးပူၤ အ့ဟ့ ပှၤတဂၤအံၤ ကဲဖိၣ်ဃဲဝဲဖှီၣ်ဖိယာ်ဖိ ဒီးဟံၣ်ဒီးကလီၤပှီၢ်လီၤဒီး ကြၢးလၢကဘၣ်သူၣ်ကိၢ်သးဂီၤတၢ်, မ့မ့ၢ်တခီတသူၣ်ကိၢ်သးဂီၤဘၣ်, ဒီးတဲဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်မ့ၢ်လီၤပှီၢ်န့ၣ်ဂ့ၤဒၣ်ဟီဒ့နီၤ, တလိၣ်မံလၢကိၢ်ပူၤဘၣ်, မံလၢတၢ်ချၢန့ၣ်ကွၢ်ဘၣ်ဆၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် free free ဒံး, မၤဒံးမၤဒံး, ပှၤတဂၤအံၤဂဲၤလိာ်ကွဲဒီးဒံးနီၤ, စီၤပၤန့ၣ်ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢကတဲဂဲၤလိာ်ကွဲဒၣ်ဒီး ကဂဲၤလိာ်ကွဲဒၣ်ဒီးဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤနီၤ. ဝံၤလီၤန့ၣ် အဝဲစံးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဖိၣ်ဃဲ, နဒၣ်အံၤနတဲဒၣ်နီၢ်ကီၢ်လၢ်, နဟံၣ်မ့ၢ်လီၤပှီၢ်န့ၣ် နဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢနတမံဘၣ်လၢပဝဲဒီး နကမံဘၣ်လၢတၢ်ချၢ, နီၢ်နကွၢ်ဝဲဒၣ်ဆၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် free free ယၤန့ၣ်နီၢ်ကီၢ်လၢ်. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲဝဲနီၢ်ကီၢ်ဝဲ, ဒီးယတဲနၤနီၢ်ကီၢ်လီၤ တမ့ၢ်ယတဲလိာ်ကွဲနၤဘၣ်, မ့ၢ်လီၤပှီၢ်န့ၣ်လီၤပှီၢ်ဒၣ်ဝဲနီၤ. ဖဲအံၤစီၤပၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်ကဲၤလံကဲၤလံ, ပှၤတဂၤအံၤလီၢ်ခၢကဲကဲအီၤမး လၢယတၢ်အိၣ်မူဝံၤ တထံၣ်ပူဝဲဝဲကဲနီတဘျီလဲၣ်. အါန့ၣ်တက့ၢ် ယမ့ၢ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤဂုၤပှၤဂၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဟံၣ်မ့ၢ်လီၤပှံၢ်လီၤပှီၢ်ဒီးကဂုာ်ကျဲးစၢးတ့ထီၣ်ဝဲ, လ့ၣ်တဂၤတသူၣ်ကိၢ်သးဂီၤနီတမံၤလဲၣ်. မၤထံၣ်မၤထံၣ်, ယကတဲဂဲၤလိာ်ကွဲတၢ်ဒီးအီၤထံၣ်. ဖဲအံၤစီၤပၤန့ၣ်တူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လီၤတိၢ်လီၤဆီဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ် အဝဲစံးကဒီးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲ, ဖိၣ်ဃဲ နဒၣ်အံၤနတဲနီၢ်ကီၢ်လီၤမ့ၢ်ဧါ. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲအီၤနီၢ်ကီၢ်ဝဲ. ဝံၤလီၤန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်စံးတဲကဒီးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. လၢယတၢ်အိၣ်မူပူၤ, တနံၤညါအံၤယမ့ၢ်ဘၣ်ဟီၣ်, ဒီးလၢဂီၤန့ၣ် ယမ့ၢ်ဘၣ်နံၤဒုး ယဆိကမိၣ်ဒီးယဃုထၢလၢယနံၤန့ၢ်သၣ်တၢ်အီၤဒ်နီၤ အဝဲတဲဝဲဒၣ်စီၤပၤ. ပှၢ်ဖဲစီၤပၤစဲးလံနၤ, စီၤပၤန့ၣ်တဲအီၤ မ့ၢ်ယၤန့ၣ်န့ၣ်, မၤကဲကဲအံၤ, ယကသံကွၢ်နၤတၢ်သံကွၢ်တဖျၢၣ်ခံဖျၢၣ်, နစံးဆၢယၤကသ့ဧါ. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲအီၤသ့ဝဲမၤအီၤတဖၣ် နအဲၣ်ဒိးသံကွၢ်မနုၤလဲၣ် သံကွၢ်သ့ခဲလၢာ်လီၤ. သနာ်က့ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဘၣ်နီၤ. ပှၤတဂၤလၢ ဟဲတဲတၢ်ဒီးန့ၣ် တမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤယိယိဖိ ပှၤမုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤဖိဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်တခီကဲဝဲဒၣ်စီၤပၤလၢအဟဲဟးစီၤအသးလၢပှၤမုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤဖိန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲအံၤစီၤပၤန့ၣ် ကွၢ်လီၤဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲမဲာ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖိၣ်ဃဲ, အဒိနစ့ဒီလးမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တပီၢ်န့ၣ်, နကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်နီၤ. ပှၢ်ဖဲအံၤန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် တဆိကမိၣ်ထံဆိကမိၣ်ဆးနီတမံၤဘၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်တခီတဲထီၣ်ဝဲဒၣ်တဘျီဃီန့ၣ်လီၤ. နတဲယၤလဲၣ် ယစ့ဒီလးမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တပီၢ်န့ၣ် ယကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်. အါ, ယစ့ဒီလးမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တပီၢ်ဒီး ယကပှ့ၤခီၣ်ဖံးတဲဝဲ. ပှၢ်ဖဲအံၤစီၤပၤကၠီၣ်ထံသးလၢာ်နီၤ, စီၤပၤတဲအီၤ, တဖိၣ်ဃဲ, စ့ဒီလးဒီတပီၢ်ညါဒီး နကပှ့ၤခီၣ်ဖံးန့ၣ်, ဒီးယပှ့ၤခီၣ်ဖံးဟဲဖိၣ်ဃဲဒီး, ဒီးနကပှ့ၤခီၣ်ဖံးန့ၣ် နကမၤတၢ်မနုၤလီၤ. ဖဲန့ၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်နဲၣ်လီၤဝဲဒၣ်လၢအခီၣ်ဖံး, ဒီးတဲဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးနကွၢ်လၢအံၤမး, ယခီၣ်ဖံးလၢယဒၢးခဲအံၤတခိၣ်န့ၣ် အလီၢ်လံၤဖီဃးဒီးအဘူးလၢာ်ကၠီလံ. ဒီးဖဲယမ့ၢ်ဟးဝဲဒၣ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ကိၣ်လိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အကျါအခါန့ၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်ကိၣ်လိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဝဲဒၣ်ယခီၣ်ဒ့ဒီးယခီၣ်ဒ့ဆါန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲယခီၣ်ဒ့ဆါအခါန့ၣ် ယကကိးဝဲဒၣ်အ့ၣ်ဟ့ၣ်နီၤ. ဒီးဖဲယကိးပသူအခါန့ၣ်, လၢယကပိာ်ကပၤ ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအဘုၣ်ထွံၣ်န့ၣ် အထွံၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ်, နီၣ်ထီၣ်သးဒီးလူၤမီၢ်ယၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ယဆိကမိၣ်ဒီးယကပှ့ၤဝဲဒၣ်ခီၣ်ဖံးလၢအသီတခိၣ်န့ၣ်လီၤ. ပှၢ်ပျဲတုၤစီၤပၤနၢ်ဟူယဲထံဃီန့ၣ် စီၤပၤကိးနံၤတန့ၢ်နီၤ. စီၤပၤန့ၣ်နံၤဘၣ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဒီးအိၣ်ခါတဒံးန့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲဆိကမိၣ်ဒၣ်လၢသးပူၤ ပှၤတဂၤဒီး ယတဲအီၤလၢယကပှ့ၤခီၣ်ဖံးဒီး အဝဲနံၤဘၣ်ယၤဒ်လဲၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်နံၤပိာ်ဝဲဒၣ်စီၤပၤအခံန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤဒီး အဝဲဆိကမိၣ်လၢသးပူၤဒီး ပှၤတဂၤအံၤစ့ဒီလးဒီပီၢ်ဒီး ကလဲၤပှ့ၤဒၣ်လၢအဂုၤအဂၤတမ့ၢ်ဘၣ် ကပှ့ၤလၢခီၣ်ဖံးဒီး ဖဲအံၤစီၤပၤန့ၣ် တူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ကမၢကမၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ်စီၤပၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဖိၣ်ဃဲ, မ့ၢ်ယဲန့ၣ်န့ၣ် ယကသံကွၢ်နၤတၢ်သံကွၢ်လၢသီတဖျၢၣ်ကဒီး ကသ့ဧါ. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲမၤသ့ သံကွၢ်အီၤ နအဲၣ်ဒိးသံကွၢ်မနုၤလဲၣ် နသံကွၢ်သ့ကလၢာ်လီၤ. တနံၤညါယချုး ယတလဲၤနီၢ်ကၠိဘၣ် သံကွၢ်အီၤနီၤ တဲဝဲဒၣ်. ဝါဖဲစီၤပၤန့ၣ် ဆိကမိၣ်ဒၣ်လၢသးပူၤကဲၤလံကဲၤလံ, တနံၤညါအံၤဘၣ်န့ၢ်လၢယတီၤနၤဧၢ. ဖဲအံၤအဝဲသံကွၢ်ကဒီးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤနီၤ. အဒိ, လၢနတၢ်အိၣ်မူပူၤ, နမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးစ့ဒီလးတမၢန့ၣ်, နကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်နီၤ စံးကဒီးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ပှၢ်ဖဲအံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ် မ့ၢ်ကစီၤပၤစံးအီၤလၢနစ့မ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီလးတပီၢ် နကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်. သနာ်က့ခဲကဲတဘျီ စီၤပၤတဲကဒီးလၢနစ့ဒီလးမ့ၢ်အိၣ်တမၢမၢ နကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်ထံဃီန့ၣ်နီၤ. အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ် ဆိကမိၣ်ထံတၢ်တစိၢ်ဖိဒီးတဲဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤ. ယၤန့ၣ် ယစ့ဒီလးမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တမၢဒုး ပှၤယဆိကမိၣ်ဒီးယကပှ့ၤဝဲဒၣ်လီၢ်မံန့ၣ်လီၤနီၤ. မ့ၢ်လၢစီၤပၤဒီး တဲဝဲဒၣ် ဒီးနတၢ်အံၤနကပှ့ၤလီၢ်မံ, ဒီးနကပှ့ၤမၤမလီၤတဲဝဲ. ဖဲအံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်, ဒီးနကွၢ်လၢအံၤမး, ယဟံၣ်တဖျၢၣ်လီၢ်လံၤဖီဃးလံ, ဒီးယလီၢ်မံအီၤဒီးတအိၣ်ယဘၣ်, ယဘၣ်မံဒါဝဲဒၣ်ချီၣ်န့ၣ်လီၤ. နသ့ၣ်ညါယၤ, ကိးမုၢ်ဂီၤဒဲးဖဲယနီၣ်ထီၣ်သးအခါန့ၣ်, ယယီၢ်ဒ့ဆါ ယပျိာ်ဆါ တၢ်ဘၣ်ယၤတမုာ်အါဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအီၤတကးဒံးဘၣ်လၢယချီၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်မးတဲဝဲ, တလီၤဆီဒီးယၤယဘၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ယဆိကမိၣ်ဒုး ယမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးစ့ဒီလးတမၢဒုး ယတပှ့ၤတၢ်လၢအဂုၤအဂၤဘၣ်. မ့မ့ၢ်တခီယကပှ့ၤဝဲဒၣ်လီၢ်မံန့ၣ်လီၤနီၤ. အကစၢ်န့ၣ်တဲတခီခီနံၤတခီခီ, မ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤဒုးမၤဘၣ်နီၤ, အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲနံၤတံၤဃီန့ၣ် အီၤစ့ၢ်ကီးနံၤပိာ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲအခံန့ၣ်လီၤ. ဒီးတနၢ်ပၢၢ်ဝဲဒၣ်ဘၣ် ပှၤတဂၤအံၤဒီး စ့ဒီလးဒီမၢညါဒီး တဆိကမိၣ်လၢကတ့ထီၣ်ဟံၣ်တ့ထီၣ်ဃီ ကလဲၤပှ့ၤလၢဒၢးထီၣ်ဟံၣ်ခိၣ်သ့ၣ်သ့ယ့, လဲၤပှ့ၤဒီးလၢလီၢ်မံ, ဖဲန့ၣ်စီၤပၤန့ၣ်နံၤဘၣ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ် အတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ် အတတိၢ်ဘူၣ်ဘၣ်ပှၤကညီကဲအံၤနီတဘျီဘၣ်နီၤ. ဒီးတဘျီညါဟဲတိၢ်လိာ်သးဒီးဖိၣ်ဃဲဒ်အံၤ မၤသးယါလီၤ တၢ်ဘၣ်အီၤမုာ်နၤ. အဃိန့ၣ်ဖဲအံၤ အဝဲစံးကဒီးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲလံနၤ ဝဲဖိၣ်ဃဲတဲဝဲ, ပှၢ်နၤဒီးယထံဆါနၤတဲဝဲ, ယဖးစဲးနၤညါ, နတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် နဖီၣ်န့ၢ်ယၤ နဟံၣ်လီၢ်လံၤဖီဃးထဲလဲၣ်ထဲလဲၣ်သနာ်က့ လီၤဂာ်လၢတၢ်သူၣ်ဖှံသးညီကအိၣ်ဒီးနၤန့ၣ်လီၤ. မၤယဲယဲအံၤ, ယကသံကွၢ်ကဒီးနၤ တၢ်သံကွၢ်လၢသီတဖျၢၣ်ကသ့ဧါနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ်သ့ၣ်ညါတၢ်နီၤ, ပှၤကညီတၢ်ကဲပှၤကညီလၢတၢ်ဖံးတၢ်မၤတအိၣ်ဘၣ်လီၤ. ပှၤသံကွၢ်အီၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤ လၢအဂီၢ်န့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲတအိၣ်ဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် အဝဲတဲဝဲဒၣ်သ့ဝဲ, နသံကွၢ်အီၤန့ၣ်ဒီးသံကွၢ်မနုၤလဲၣ်အံၤ တဲနၤဝံၤလံတမ့ၢ်အီၤ, သံကွၢ်သ့လီၤနီၤ. ပှၢ်ဖဲစီၤပၤသးခုတံၢ်နီၤ, ဆိကမိၣ်တနံၤညါအံၤဒုး ယဟးလိာ်ကွဲဒုးလၢယဂီၢ်ဒုးတၢ်လံနီၤ. အဃိန့ၣ် အဝဲတဲဝဲဒၣ် ဖိၣ်ဃဲဒီးစံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖိၣ်ဃဲ, မ့ၢ်န့ၣ်လၢနက့မ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်က့ဒီးလးတကလးမး, နကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ် ဝဲတဲဝဲ. ပှၢ်ပျဲတုၤစီၤပၤတဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲလၢ ဖိၣ်ဃဲမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢက့ဒီးလးတကလးန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲကမၤဝဲဒၣ်တၢ်မနုၤလဲၣ်ထံဃီန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ဆိကမိၣ်ထံတၢ်တစိၢ်ဖိအံၤလီၤနီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ကွၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်စီၤပၤအမဲာ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤ. ယက့ဒီးလးမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တကလးဒုး, ယဆိကမိၣ်ဒုးယတပှ့ၤတၢ်လၢအဂုၤအဂၤဘၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်တခီယကပှ့ၤဝဲဒၣ် ကပၢၤဖီတၢ်တဖျၢၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ပျဲတုၤစီၤပၤနၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အက့ဒီးလးမ့ၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တကလးဒီး ကပှ့ၤဝဲဒၣ် ကပၢၤဖီတၢ်ထံဃီန့ၣ် အကစၢ်န့ၣ်တနၢ်ပၢၢ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်နၤဧၢ, အကစၢ်န့ၣ်နံၤခူသူၣ်ညီမးလၢအသးကံၢ်ပူၤအံၤလီၤနီၤ. ဝံၤလီၤန့ၣ်စံးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖိၣ်ဃဲ, က့ဒီးလးဒီကလးညါ နကပှ့ၤဝဲဒၣ် ကပၢၤဖီတၢ်တဖျၢၣ်လၢ်, ဒီးဘၣ်မနုၤဃိနဘၣ်ပှ့ၤဝဲဒၣ်ကပၢၤဖီတၢ်လဲၣ်နီၤ. ဖဲအံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤ. အိ, အခဲအံၤန့ၣ် မ့ၢ်တဝဲလၢယဟံၣ်ပူၤန့ၣ် ကပၢၤဖီတၢ်တဖျၢၣ်န့ၣ်န့ၣ်, ခီဖျိလၢအခံဖျိအဃိန့ၣ် ဖဲယမ့ၢ်ဖီမ့ၤအခါန့ၣ်, မ့ၤမးတကလးထီၣ်ဒံးဘၣ် အထံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လီၤသ့းလၢာ်ကၠီနီၤ တဲဝဲဒၣ်. ပှၢ်, စီၤပၤန့ၣ်ဖဲအံၤ အကစၢ်န့ၣ်ကိးနံၤတန့ၢ်နီၤ တဘျီညါအံၤ, ပျဲတုၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်လၢ အကပၢၤခံဖျိဒီးအဖီမ့ၤမ့ၤတကလးထီၣ်ဒံး, ထံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လီၤသ့းလၢာ်ကၠီဒံး စီၤပၤကိးနံၤဒံးဘၣ်မၤအံၤလီၤ နံၤထီၣ်လၢကလုၢ်ဖးဒိၣ်ဒံး အခိၣ်မီၤန့ၣ်လီၤတဲာ်ညီမးအံၤလီၤနီၤ. ဝံၤလီၤန့ၣ် အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်သးပူၤ, ဒီးပှၤတဂၤအံၤ ကဲဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤလၢဖးလီၤနံၤညါမး, ဖဲအဝဲစဲးခူသူၣ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲလံနီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ် လၢအတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ် စီၤပၤန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤလၢ အတနံၤယဲၢ်ကီကီဘၣ်, ဒီးတနံၤညါအံၤဟဲတဲအိၣ်သကိးတၢ်ဒီး ဖိၣ်ဃဲဒီးသံကွၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်သံကွၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤထံဃီန့ၣ်, ပျဲတုၤဖိၣ်ဃဲတဲအီၤဒီး အဝဲလၢအဂီၢ်န့ၣ်လီၤနံၤနၤ အဃိန့ၣ် ဖဲအံၤဖိၣ်ဃဲအီၤဒီးနံၤနံၤ အနီၢ်ကစၢ်အီၤဒီးနံၤနံၤ နၤနံၤယၤနံၤလီၤမၤသးယါလီၤ, လီၤဂာ်ဝဲဒၣ်လၢကကဲထီၣ်ဒီသကိး, သနာ်က့ဖဲအံၤတကဲထီၣ်ဒီသကိးဘၣ်. စီၤပၤန့ၣ်ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢသးပူၤ, ကဲလံကဲလံ, လၢခံဒုးတၢ်မ့ၢ်ကၢၢ်ယသးဒီး ယကဘၣ်ဟဲတဲအိၣ်သကိးတၢ်ဒီးပှၤတဂၤအံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဝံၤလီၤန့ၣ် အဝဲ ကၠီထီၣ်ဝဲဒၣ်အခိၣ်မီၤဒီးအနီၣ်ထိးဘိတဘိန့ၣ်ဒီး အဝဲက့ၤဝဲနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢနုၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဒုးတသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဘၣ်. တနံၤညါအံၤပှၤတဂၤလၢဟဲသံကွၢ်အီၤဒီးတဲနံၤတဲအ့ၣ်တၢ်ဒီးအီၤန့ၣ်နီၤ, ကဲဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤ. တမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤမုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤဖိဘၣ်. ဒီးဘၣ်မနုၤဃိဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဘၣ်လဲၣ်န့ၣ် တၢ်စီၤပၤဝဲဆဲးဒီးသးကးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဆ့ကူဆ့ကၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ တလီၤဆီဒီးကဲဝဲဒၣ် ပှၤသဝီဖိယိယိဖိဘၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲတဆိကမိၣ်ဆိကမးတၢ်နီတမံၤဘၣ်. ဖဲစီၤပၤက့ၤဝံၤအလီၢ်ခံအနီၢ်ကစၢ်စ့ၢ်ကီး က့ၤဝဲနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်ပူၤဒီး က့ၤဖီတၢ်တ့ၤအီၣ်တၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတၢ်သံကွၢ်လၢစီၤပၤသံကွၢ်အီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး စီၤပၤန့ၣ်ပာ်ဝဲဒၣ်အခီပညီဒ်လဲၣ်, အနီၢ်ကစၢ်စ့ၢ်ကီးတဆိကမိၣ်ထွဲဝဲဒၣ်အခံဘၣ်နီၤ. ဒီးလၢခံတနံၤ, တနံၤညါအံၤစီၤပၤန့ၣ် တလဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ချၢဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်တခီအဝဲကိးဝဲဒၣ်အပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး မၢဝဲဒၣ်အပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤလဲၤဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲအအိၣ်ဒီး ဟဲကိးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲလၢအအိၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒုးကၠီၣ်ထံအသးလၢ တဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢအသးပူၤ, ကိးနံၤကိးနံၤဒီးစီၤပၤဒီး တမၢပှၤကဲနီတဘျီ. တနံၤညါအံၤမ့ၢ်တၢ်မနုၤကဲထီၣ်သးဒီးအီၤလဲၣ်. မ့တမ့ၢ်ဘၣ်တခီမဟါကလဲၤဟးလိာ်ကွဲဝဲဒၣ်လၢသဝီပူၤဒီးလဲၤတိၢ်လိာ်သးဒီးတၢ်တမံၤမံၤဘၣ်နီၤ. ဖဲအံၤအဝဲသ့ၣ်မၤဘၣ်, ဒ်စီၤပၤမၢလီၤဝဲဒၣ်အဝဲသ့ၣ်အသိး, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲအသဝီဆံးဆံးဖိတဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤဒီး လဲၤကိးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဒီး ဖဲအဝဲနီၣ်လိာ်သးအခါ အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်တပျၢ်ဘၣ်မဲာ်ဒီး ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်မဲာ်ညါန့ၣ် စီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲဝဲဒၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢန့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲအံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ကၠီၣ်ထံအသးလၢ ဒီးဆိကမိၣ်ဒၣ်လၢသးပူၤ, တၢ်မၤတခိၣ်အံၤကဲတၢ်မနုၤလဲၣ်. မ့ၢ်ယမၤတၢ်ကမၣ်တမံၤမံၤဘၣ်. စီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤဟဲဒၣ်သ့ၣ်လဲၣ်နီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးအကစၢ်န့ၣ်တပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ဘၣ်. မ့မ့ၢ်တခီလဲၤစံးဝဲဒၣ်စီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးနသုဟဲပသ့ၣ်လၢယဟံၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢ, နသုဟဲမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်နီၤ. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်စံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤအပျဲၢ်ခိၣ်ဆၢတဂၤအံၤဒီး ထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်လံာ်တဘ့ၣ်ဒီးဖးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲဧၢ, ဒ်စီၤပၤဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်တၢ်ကလုၢ်အသိး, တနံၤညါအံၤနကဘၣ်လဲၤပိာ်ဝဲဒၣ်ပခံဒီး လဲၤဝဲဒၣ်လၢစီၤပၤအနုၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲအံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်မၤဘၣ်, စီၤပၤထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကလုၢ်လၢ ဖိၣ်ဃဲကဘၣ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢစီၤပၤအနုၢ်ပူၤထံဃီန့ၣ် ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ဘၣ်လဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဝံၤ စီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ဟဲက့ၤကိးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲလၢစီၤပၤအနုၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲဖိၣ်ဃဲဟဲတုၤဝဲဒၣ်လၢစီၤပၤအနုၢ်ပူၤဒီး ဟဲဝဲလီၤဝဲဒၣ်တၢ်ကိၢ်ပူၤအခါန့ၣ်, ခီဖျိလၢအတၢ်အိၣ်မူပူၤ အဝဲတထံၣ်ဘူးဘၣ်ဝဲဒၣ် ဟံၣ်ဒိၣ်ဟံၣ်ထီ တၢ်ထူးတၢ်တီၤယဲအံၤနီတဘျီဘၣ်အဃိန့ၣ်, လၢအဂီၢ်န့ၣ်လီၤကမၢကမၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အဝဲတကနၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ်စီၤပၤဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်တခီ အဝဲဟးလူၤကွၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖိတၢ်လံၤလၢအအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢစီၤပၤအနုၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. ထံၣ်ဝဲဒၣ်တခါခါအီၤဒီးကး, ထံၣ်ဝဲဒၣ်တမံၤမံၤအီၤဒီးကးန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးပျဲတုၤဖိၣ်ဃဲလဲၤထံၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤဒွဲၣ်လီၤဝဲဒၣ်ပနဲလီၢ်တခါလၢပှၤတ့ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢထူထံဃီန့ၣ်, အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ် ကိးပသူထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢကလုၢ်ဖးဒိၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တဲဝဲ ပှၤဒွဲၣ်ထီၣ်ပနဲလီၢ်တခါအံၤ ပှၤတ့လၢထူ, တၢ်မၤတခိၣ်အံၤဒ်ယမ့ၢ်က့ၤဆါဒုန့ၣ်, ယပှ့ၤအီၣ်ဝဲဒၣ်မ့ၤဖိထံဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လၢယသီဖိအဂီၢ်ပူၤန့ၣ်ဒီဖျၢၣ်နီၤ တဲဝဲဒၣ်. အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်တဲဝဲဒၣ်လၢအကလုၢ်ဖးဒိၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ပှၤမ့ၢ်လၢစီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒ်တၢ် အဝဲသ့ၣ်ပျံၤဘၣ်ဝဲဒၣ်စီၤပၤအဃိန့ၣ်, ခွဲးတံၢ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲဒီးတဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဖိၣ်ဃဲ ဖိၣ်ဃဲ တဲဝဲ, တဲသီၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်ဘၣ်ဆိ, တဲကယီၤဖီဖိကဲလံနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဒီးကွၢ်လီၤလၢစီၤပၤအပျဲၢ်အအိၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအအံၤန့ၣ်ယတဲဝဲဒၣ် ယကလုၢ်န့ၣ်အသီၣ်ဆံးကတၢၢ်လံနီၤ. နသ့ၣ်ညါယၤဘၣ်မနုၤဃိအသီၣ်ဒိၣ်လဲၣ်. အကဲကဲအံၤန့ၣ် ယဟၢဖၢလီၤဘဲဒီး ဖဲယတဲတၢ်အခါန့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်အသီၣ်ဒိၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤဒီးပျဲတုၤအဝဲနၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲတဲယဲၢ်ထံဃီန့ၣ်နီၤ, အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်ကိးနံၤတၢ်န့ၣ်ဒီးနီၤ. ဖဲန့ၣ်အဝဲနံၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢကလုၢ်ဖးဒိၣ်ဒီးနံၤဘၣ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ် စီၤပၤန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဖိၣ်ဃဲ, နတဲနဟၢဖၢလီၤဘဲတမ့ၢ်ဧါ. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲဝဲ လီၤဘဲဝဲလီၤဘဲဖးယံာ်လံဒီး, ဒီးနမၢယဟဲဝဲနုာ်လၢနူၢ်ပူၤဒီး နတဒုးအီၣ်ယၤတၢ်နီတမံၤလဲၣ်. ဖဲအံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်စးထီၣ်ပဒိးပဒ့ၣ်တၢ်လံနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်, ဂ့ၤလံဂ့ၤလံ ဟဲဆ့ၣ်နီၤလၢအံၤနီၤ. ဝံၤဘျီန့ၣ်စီၤပၤန့ၣ်မၢဝဲဒၣ်အပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, ဟဲစိာ်ဝဲဒၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အကလုာ်ကလုာ်န့ၣ်လီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဒီးပျဲတုၤစီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ဟဲပာ်လီၤဝဲဒၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီထံဃီန့ၣ်, လၢအတၢ်အိၣ်မူပူၤတၢ်တထံၣ်ဘူးဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီကဲနီတဘျီနီၤ. ဖဲန့ၣ် အဝဲဟံးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဆီကဒုၣ်တခီဒီးအီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. အီၣ်ဝဲဒၣ်ဆီကဒုၣ်တလၢာ်ဒီးဘၣ် အဝဲထံၣ်ဒီးဝဲဒၣ်လၢထိၣ်ဒ့ၣ်ညါဒီးသဲးဒီးထိၣ်ဒ့ၣ်ညါဒီးလံ. ဒီးအီၣ်ဝဲဒၣ်ထိၣ်ဒ့ၣ်ညါတလၢာ်ဒီး အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကပၤဒီး ထံၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်လၢကသူထံတကပၤ ပှၤလီၤအီၣ်က့ၤမး. ဖဲန့ၣ်အဝဲအီၣ်ဃိးဒီးကသူထံ, ဝံၤလီၤန့ၣ် အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်လၢအဝဲတပၤဒီးအိၣ်ဒီးတၢ်သူတၢ်သၣ်ဒီးဟီၣ်ဒူၣ်ဒီးထၢထံဃီန့ၣ် ကစၢ်န့ၣ်လဲၤအီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤဒီးအပျဲၢ်အဘီၣ်ဒီးပှၤဖီတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ်အီၣ်ဒီးယဲထံဃီန့ၣ် ပှၤတနီၤနီၤဒီးဆိကမိၣ်လၢသးပူၤ, ဖုတလၢ်ဂ့ၤဖိၣ်ဃဲဧၢ, နရ့နတၢ်အိၣ်မူဒီးတၢ်အီၣ်တၢ်အီယဲန့ၣ် တထံၣ်ဘူးဘၣ်တအီၣ်ဘၣ်နီတဘျီ. နမၤတၢ်တခါအံၤဒီးတလီၤဆီဒီးပိာ်နါအီၣ်ဆၣ်ဘၣ်နီၤ တနီၤတဲဝဲဒၣ်. မ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤဒီး အိၣ်လၢတၢ်ဖီခိၣ်န့ၣ်ဒီးကွၢ်အီၤန့ၣ်လီၤ တတဲအနီတမံၤဘၣ်နီၤ. ဖိၣ်ဃဲဒီးကွၢ်လီၤဝဲဒၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီဒူၣ်အံၤ အဝဲတအီၣ်ဝဲဒၣ်တခါဘၣ်နီၤ. သဲးဝဲဒၣ်ကိးခါဒဲးအီၣ်ဝဲဒၣ်တခါတစဲးတခါတစဲးတခါတစဲးန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အခါ စီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်အိၣ်တဂၤန့ၣ် ဟဲဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲအိၣ်ဒီးစံးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဂ့ၤဖိၣ်ဃဲ, မၤသးဒ်လဲၣ်, နအီၣ်တၢ်အီၣ်တၢ်အီသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဝံၤဧါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ကျဲကျးလီၤခိၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ် ဝံၤဝဲဝံၤရၣ်နီၤတဲဝဲ, ဘၣ်ဒိဆါလၢခဲအံၤယဟၢဖၢကးလံ, ယမ့ၢ်အီၣ်ဒီးတမီခံမီဒီးဘၣ်သ့ၣ် ယမ့ၢ်က့ၤလၢဟံၣ်ဒီးယဘၣ်ဘျိၣ်လီၤနီၤတဲဝဲ. ပှၤပျဲဒုးစီၤပၤနၢ်ဟူယဲထံဃီန့ၣ် စီၤပၤန့ၣ်ကိးနံၤတၢ်န့ၣ်နီၤ. စီၤပၤန့ၣ်နံၤဘၣ်ညီမၤဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအပျဲၢ်အဘီၣ်လၢဟဲကွၢ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အိၣ်လၢတၢ်လီၢ်ခံန့ၣ် ကိးနံၤဝဲဒၣ်တန့ၢ်ဘၣ်နီၤ, နံၤဘၣ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲအံၤခီဖျိလၢဖိၣ်ဃဲအဃိန့ၣ်, ပှၤအါဒံအါဂၤန့ၣ် ပှဲၤဝဲဒၣ်တၢ်သူၣ်ဖှံသးညီဒီးတၢ်နံၤကမှံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. တစိၢ်ဖိ, စီၤပၤန့ၣ်ခွဲးတံၢ်အီၤဝဲဒၣ် အပျဲၢ်ခိၣ်ဆၢၣ်တဂၤန့ၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်, နလဲၤမၤန့ၢ်ယၤထူဘိၣ်ဖးဒိၣ်တဘိၣ်. ဒီးအပျဲၢ်ခိၣ်ဆၢၣ်န့ၣ်စံးဒီးစီၤပၤ, စီၤပၤ, နကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်, နကဟ့ၣ်လီၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်. စီၤပၤန့ၣ်တဲအီၤ, တမ့ၢ်ယၤန့ၣ်ဘၣ်, တမ့ၢ်ယၤန့ၣ်ဘၣ်, လဲၤဟံးန့ၢ်ယၤဧါ. ယဆိကမိၣ်ယကမၤကွၢ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲတၢ်လၢအဂၤတမံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲအံၤစီၤပၤန့ၣ် ပျဲတုၤအဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အီၣ်ဒၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ဖှံသးညီဒီးလီၤဂာ်ဝဲဒၣ်လၢအနီၢ်ကစၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ အပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ကသူၣ်ဖှံသးညီဒီးကပှဲၤဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်နံၤကမှံန့ၣ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်ဖဲအံၤအဝဲအဲၣ်ဒိးမၤကွၢ်ဝဲဒၣ် ဖိၣ်ဃဲတၢ်လၢအဂၤတမံၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲအပျဲၢ်ခိၣ်ဆၢၣ်ဒီးဟဲစိာ်ဝဲဒၣ်ထူဘိၣ်ဖးဒိၣ်တဘိၣ်ဒီး ဟဲပာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲမဲာ်ညါထံဃီန့ၣ်, ဖဲန့ၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် မဲာ်ကျိၣ်နါကျိၣ် ဒီးတသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ဘၣ်, ဒီးတၢ်ဘိၣ်တဘိၣ်အံၤကဲဝဲဒၣ်တၢ်ဘိၣ်မနုၤလဲၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်အဝဲစံးဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤ. ဝဲစီၤပၤ, ဒီးနတၢ်အံၤနဟ့ၣ်လီၤယၤဆူၣ်ဧါ, နဟဲပာ်လီၤပသ့ၣ်ဒီးတၢ်ဘိၣ်ဖးဒိၣ်တဘိၣ်ကဲတၢ်ဘိၣ်မနုၤလဲၣ်. ခီဖျိလၢယအီၣ်ဒၣ်အါတလၢအဃိန့ၣ် အဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်ယၤဆူၣ်န့ၣ် အဝဲစံးဝဲဒၣ်. စီၤပၤန့ၣ်ဒီး တမ့ၢ်ယၤန့ၣ်ဘၣ် ဖိၣ်ဃဲ တမ့ၢ်ယၤန့ၣ်ဘၣ်, ယဆိကမိၣ်ယကသံကွၢ်နၤတၢ်သံကွၢ်လၢအဂၤတမံၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲ, အါ ဂ့ၤဝဲ တဲဝဲ, မ့ၢ်ယၤန့ၣ်ဒုးဂ့ၤလံ. နသံကွၢ်အီၤန့ၣ် အဲၣ်ဒိးသံကွၢ်ယၤတၢ်သံကွၢ်မနုၤလဲၣ်, နသံကွၢ်သ့လီၤ. ဒီးလၢညါနသံကွၢ်ယၤတၢ်သံကွၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နတမၤလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ဒံးအီၤဖဲန့ၣ်. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်စံးဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲစီၤပၤန့ၣ်နံၤထီၣ်ဝဲဒၣ်မိၢ်လ့ၤမိၢ်လ့ၤဒီး အဝဲသံကွၢ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဖိၣ်ဃဲ လၢထၢၣ်တဖျၢၣ်အံၤအပူၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးထူဒီးစ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးယမ့ၢ်ဟ့ၣ်လီၤနၤထူဒီးစ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤခဲလၢာ်န့ၣ် နကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်နီၤ တဲဝဲ. ဖဲအံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ကွၢ်လီၤဝဲဒၣ်ထံဃီန့ၣ် အကစၢ်န့ၣ်သးခုရၣ်နီၤ. ဝံၤလီၤန့ၣ် အဝဲကရီတဲဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤ. စီၤပၤ နတဲနီၢ်ကီၢ်လီၤမ့ၢ်ဧါ, နကဟ့ၣ်လီၤယၤ. ဒီးစီၤပၤတဲအီၤနီၢ်ကီၢ်ဧၢ, ယမ့ၢ်ဟ့ၣ်လီၤနၤကျိၣ်စ့ဒီးထူဖိလွဲဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤခဲလၢာ်န့ၣ် နကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်, တဲယၤဒံး. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်, အိ နမ့ၢ်ဟ့ၣ်လီၤယၤကျိၣ်ဖိစ့ဖိဒီးထူသ့ၣ်တဖၣ်အံၤခဲလၢာ်ဒုး, ယဆိကမိၣ်ဒုးယကပှ့ၤဟံၣ်လၢအသီတဖျၢၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ပှၤ ပျဲတုၤစီၤပၤနၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ကပှ့ၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်သီထံဃီန့ၣ် အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်သးခုဃုာ်ဒီးဖိၣ်ဃဲဒီးတဲဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဂ့ၤလံ ဂ့ၤလံဖိၣ်ဃဲ, တဘျီညါအံၤနစံးဆၢဖးဂ့ၤညါနီၤ. ဖဲအံၤစီၤပၤတဲဝဲဒၣ်တကတၢၢ်ဒံး, ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အဝဲစဲးတဲကဒီးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ပျဲတုၤယပှ့ၤဝဲဒၣ်ဟံၣ်သီမ့ၢ်ဝံၤန့ၣ်, ယဆိကမိၣ်ဒုး ယကတ့ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဟံၣ်အသီတဖျၢၣ်လၢယမိၢ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲယမိၢ်အိၣ်ဧါတအိၣ်ဧါတသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်တခီဝဲတဲဝဲဒၣ်ယၤန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤဒုးတဲဝဲဒၣ်, ပှၤနတၢ်န့ၣ်ဖးဂ့ၤညါ, နကပှ့ၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်သီမးတကးဒံးဘၣ်, နကတ့ထီၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်နမိၢ်ဟံၣ်လၢအသီအံၤ ဂ့ၤဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤနီၤ, စီၤပၤန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်. ဒီးဖဲအံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်စဲးတဲကဒီးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ယတ့ထီၣ်ဝဲဒၣ်ယမိၢ်ဟံၣ်လၢသီမ့ၢ်ဝံၤန့ၣ်, ယဆိကမိၣ်ယကပှ့ၤပနၢ်တဒုခံဒုနၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်စီၤပၤန့ၣ် ပညိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်စုမုၢ်ကျၢၢ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်ဖးဂ့ၤညါ, ဒီးနပှ့ၤဝဲဒၣ်ပနၢ်နကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်နၤ. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ဒီး, လၢယပှ့ၤပနၢ်ဒုး ယဆိကမိၣ်ဒုး ယကမၢအီၤမး, ယကသူၣ်အီၤဘုသူၣ်အီၤဟု, ယကမၤအီၤစ့, ယကမၢဝဲဒၣ်ပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲငါဝဲဒၣ်ပနၢ်လၢယအိၣ်, ဒီးယကမၤအါထီၣ်စ့မးနီၤ, တဲဝဲဒၣ်စီၤပၤ. ပှၤဖဲအံၤစီၤပၤန့ၣ်သးခုရၣ်နီၤ. စီၤပၤန့ၣ်ဒဲးန့ၢ်ဝဲဒၣ်စုန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးစီၤပၤဒဲးစုတဝံၤဒီး ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်, တဝံၤဒံးဘၣ်စီၤပၤ တဲဝဲ, ယပှ့ၤပနၢ်မ့ၢ်ဝံၤန့ၣ်, ယဆိကမိၣ်ယကပှ့ၤဝဲဒၣ်ကိၣ်စဲၣ်တဖျၢၣ်နၤ. ပျဲတုၤစီၤပၤနၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ကပှ့ၤဝဲဒၣ်ကိၣ်စဲၣ်တဖျၢၣ်ထံဃီန့ၣ် အကစၢ်န့ၣ်ကၠီၣ်ထံသးလၢ, ဒီးကိၣ်စဲၣ်ဒီးနကပှ့ၤမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်. နပှ့ၤဝဲဒၣ်ဟံၣ်သီမ့ၢ်ဝံၤ နတ့ထီၣ်န့ၢ်နမိၢ်ဟံၣ်, ဒီးနပှ့ၤပနၢ်လၢနကမၢအီၤ နကမၤအီၤစ့မၤအီၤဃၢၤ နကသူၣ်အီၤဘု, ဒီးနကလဲၤမၤဒီးလၢကိၣ်စဲၣ်တဖျၢၣ်ဒုး နတၢ်အံၤဘၣ်နၢ်ပၢၢ်လဲၣ်နၤ စီၤပၤန့ၣ်နီၤ. အဝဲသံကွၢ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဖိၣ်ဃဲ, ဒီးနကပှ့ၤဝဲဒၣ်ကိၣ်စဲၣ်န့ၣ်လၢမနုၤအဂီၢ်လဲၣ်နၤ, အဝဲစံးဝဲ. ဖဲအံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲအီၤ, အိ စီၤပၤ, ယပှ့ၤကိၣ်စဲၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်, တဲဝဲ. ယမ့ၢ်ပှ့ၤကိၣ်စဲၣ်န့ၣ် လၢခံလၢလာ် ယမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးအီၣ်ကိၣ်ဒီး ယတလိၣ်လဲၤပှ့ၤဝဲဒၣ်ကိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ယကအီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ကိၣ် free free မးနီၤ. ပျဲတုၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်ဝံၤထံဃီန့ၣ် မၤသးဒ်လီၤ. ဖဲအံၤစီၤပၤမ့ၢ်ဂ့ၤ အပျဲၢ်ဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ကိးနံၤတၢ်န့ၣ်နီၤ. နံၤဝဲညါန့ၣ်ပှၢ်အံၤ စီၤပၤနံၤသပှၢ်ကတၢၢ်န့ၣ် အမဲာ်ထံလီၤနိလီၤညီမးအံၤလီၤနီၤ. ဒီးလၢတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ် စီၤပၤန့ၣ် အတနံၤဘူးဘၣ်ကဲနီတဘျီဘၣ်နီၤ. ခီဖျိလၢအဝဲတိၢ်လိာ်သးလၢဖိၣ်ဃဲယဲထံဃီန့ၣ် မၤသးယါလီၤ. အနီၢ်ကစၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ အပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ကိးနံၤတၢ်န့ၣ်နီၤ. အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ပှဲၤဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်နံၤတၢ်အ့ဒီးတၢ်သူၣ်ဖှံသးညီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဝံၤ စီၤပၤန့ၣ် အဝဲကွၢ်လီၤလၢဖိၣ်ဃဲအအိၣ်ဒီးအဝဲတဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဖိၣ်ဃဲဧၢ, မ့ၢ်နသ့ၣ်ညါတဘျီဘျီယဲဧါ, လၢယတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ်, စးထီၣ်ဖဲယကဲထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်စီၤပၤဝံၤအလီၢ်ခံ, တၢ်သူၣ်ဖှံသးညီဒီးတၢ်နံၤကမှံန့ၣ်တအိၣ်ဒီးယၤနီတဘျီဘၣ်. ဒီးပှၤလၢကမၤနံၤမၤအ့ယၤဒီး ကမၤနံၤယၤလီၤဂာ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးနၤန့ၣ်တအိၣ်ဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲယတိၢ်လိာ်သးဒီးနၤဝံၤ, တမ့ၢ်ထဲယၤတဂၤန့ၣ် ပှဲၤဒီးတၢ်နံၤတၢ်အ့ဒီးတၢ်သူၣ်ဖှံသးညီဘၣ်. ပှၤမၤတၢ်ဖိလၢအိၣ်လၢယနူၢ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤစ့ၢ်ကီး, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ပှဲၤဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်နံၤတၢ်အ့ဒီးတၢ်သူၣ်ဖှံသးညီန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ယဘၣ်စံးဘျုးစံးဖှိၣ်နၤဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤနီၤ, တဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤ အဝဲဟံးထီၣ်ဝဲဒၣ်ထူတဘိၣ်န့ၣ်ဒီးဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲအနီၢ်ကီၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတဲကဒီးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. အအံၤ ကဲဝဲဒၣ်ခိၣ်ဖးလၢနဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးယထူဖိလွဲဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ယကဟ့ၣ်လီၤနၤန့ၣ်လီၤ. နအဲၣ်ဒိးမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်နမၤသ့, နအဲၣ်ဒိးပှ့ၤတၢ်မနုၤလဲၣ်နပှ့ၤသ့, ဒီးတကးဒံးဘၣ် စးထီၣ်တနံၤဒီးဆူညါ, နကဘၣ်ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤလၢ တဲနံၤတဲအ့တၢ်လၢယဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် တဘျီလၢ်လၢ်ဖဲယမ့ၢ်လိၣ်ဘၣ်နၤန့ၣ်, နကဘၣ်ဟဲလၢယအိၣ်ဒီးနကဘၣ်ဟဲတဲနံၤယၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ပှၤမ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဒ်မၤဘၣ်, ပျဲတုၤစီၤပၤထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကလုၢ်ဒီး ဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ်တၢ်ကလုၢ်ယဲထံဃီန့ၣ်, အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ် တအဲၣ်ဒိးမၤဘၣ်သနာ်က့ ဘၣ်မၤန့ၣ်လီၤနီၤ. အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ် အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ် တအဲၣ်ဒိးမၤတၢ်ဖံးတၢ်မၤယဲအံၤဘၣ်. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်န့ၣ် လၢအတၢ်အိၣ်မူပူၤတနံၤဒီးတနံၤန့ၣ် မ့ၢ်အီၣ်ဘၣ်မ့ၢ်အီဘၣ်ထံန့ၣ်ဘၣ်လံနီၤ. အခဲအံၤခီဖျိလၢစီၤပၤန့ၣ် ဟ့ၣ်လီၤအထူဖိလွဲဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒီး မၢဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ကဲဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤလၢတဲနံၤတၢ်လၢစီၤပၤအဂီၢ်ထံဃီန့ၣ်, တဘျီညါအံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အိၣ်ဃိဒိၣ်တသ့လၢၤဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်တခီဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤတခိၣ်လၢကဘၣ်တဲနံၤတၢ်လၢစီၤပၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပျဲတုၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ဝံထီၣ်ဝဲဒၣ်အထူတဘိၣ်န့ၣ်ဝံၤဒီးက့ၤဝဲနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢသဝီပူၤအခါန့ၣ်, အဝဲက့ၤနီၤလီၤဝဲဒၣ်ထူဖိလွဲဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီးပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒုး တူၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လီၤကမၢကမၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖိၣ်ဃဲတဂၤအံၤမ့ၢ်အလဲၤမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်ထူဖိလွဲဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဖဲလဲၣ်. အတၢ်အိၣ်မူပူၤဒီးအနီၢ်ကစၢ်ဟံၣ်မးတ့ထီၣ်ဝဲဒၣ်တန့ၢ်ဒီး အိၣ်အိၣ်လဲၤန့ၢ်ပသ့ဒံးထူဖိလွဲဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဖဲလဲၣ်နီၤ. မတဂၤမးတသ့ၣ်ညါဘၣ်. ဖဲန့ၣ်အခါ ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်အပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးနသုကိးဂၤဒဲးတသ့ၣ်ညါအီၤ, ဖဲအပူၤကွံာ်န့ၣ် စီၤပၤန့ၣ် ဟဲဟးဝဲဒၣ်လၢယဟံၣ်ဒီးဟဲတဲအိၣ်သကိးတၢ်ဒီးယၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢခံတနံၤ မၢဝဲဒၣ်ယလဲၤဝဲဒၣ်လၢအနူၢ်ပူၤဒီး လဲၤတဲအိၣ်သကိးတၢ်ဒီးအီၤန့ၣ်လီၤ. အခဲအံၤယကဲထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤမၤတၢ်ဖိတဂၤလၢအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒီးအဲၣ်ဒိးသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်နၤဧၢ, ဖိၣ်ဃဲဒီးလဲၤမၤတၢ်ဒီးစီၤပၤဒီးတၢ်မၤယါလဲၣ်တမံၤလဲၣ် အဃိန့ၣ်အဝဲစံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖိၣ်ဃဲဧၢ, နတၢ်အံၤနန့ၢ်တၢ်မၤတခိၣ်ဒီးကဘၣ်မ့ၢ်တၢ်မၤလၢမုၢ်မုၢ်နီၢ်နီၢ်နၤ, ကဲဝဲဒၣ်တၢ်မၤမနုၤလဲၣ်မ့ၢ်နတဲဘၣ်ကသ့ယဲၢ်ဧါနီၤ. ဖဲပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်စံးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဖိၣ်ဃဲဒီးတဲဝဲဒၣ်, အိ, တၢ်မၤတခိၣ်န့ၣ်, တၢ်မၤတခိၣ်န့ၣ် ညီညီဖိန့ၣ်လီၤတဲဝဲ, ကဲဝဲဒၣ် တၢ်မၤလီၤနံၤစီၤပၤန့ၣ်လီၤ. ယကဘၣ်လဲၤတဲနံၤစီၤပၤလၢစီၤပၤနူၢ်ပူၤ ဆၢကတီၢ်ဖဲအဝဲသ့ၣ်လိၣ်ဘၣ်ယၤအခါန့ၣ်လီၤနီၤ. ပှၤမ့မ့ၢ်လၢပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်နီတဘျီဘၣ်လၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ် တဲလီၤနံၤတၢ်သ့, တဲအ့လံတၢ်သ့န့ၣ်လီၤနီၤ. ပျဲတုၤအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢဖိၣ်ဃဲန့ၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်မၤတခိၣ်ဒံးထံဃီန့ၣ်, တဂၤန့ၣ်အဲၣ်ဒိးမၤ, ခံဂၤအဲၣ်ဒိးမၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်တအိၣ်ဘၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် တမ့ၢ်ထဲအဝဲမၤဂ့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်ဟံၣ်ဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်တခီ လၢသဝီပူၤပှၤသူၣ်က့သးပှၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်အဟံၣ်အဃီတဂ့ၤဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ်, ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တ့ဂ့ၤထီၣ်န့ၢ်အဝဲသ့ၣ်လၢာ်ကၠီ. အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ် အမိၢ်အပၢ်န့ၣ်သံသဒၣ်ကွံာ်အီၤဖးယံာ်လံန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဖဲအဝဲတဲဝဲဒၣ်စီၤပၤလၢ အကတ့ထီၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ် အမိၢ်ဟံၣ်လၢသီန့ၣ် တမ့ၢ်ဝဲဒၣ်အမိၢ်နီၢ်ကီၢ်ဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်တခီပှၤသူၣ်က့သးပှၢ်လၢအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢသဝီပူၤ လၢအဝဲသ့ၣ်အဟံၣ်တဂ့ၤဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်အဲၣ်ဒိးမၤစၢၤဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. စးထီၣ်ဖဲန့ၣ်ဝံၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ် တဘျီညါအံၤ ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤလၢ ပှၤအါဒံအါဂၤန့ၣ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢသဝီလၢအဂုၤအဂၤဒီး ပျဲတုၤအဝဲသ့ၣ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢစီၤပၤန့ၣ် ဟးစိာ်သးဒ်သိးပှၤမုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤဖိဒီး ဟဲဟးဝဲဒၣ်လၢအသဝီပူၤဒီး ဟဲဃုကွၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်အိၣ်သးဒီး ပှၤတဂၤလၢ်လၢ်လၢမၤနံၤအီၤသ့န့ၣ် ခဲကဲအံၤကဲထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤလၢ အိၣ်လၢအကပၤဒီးဖံးတၢ်မၤတၢ်ဒီးအီၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးတကးဒံးဘၣ် အဝဲသ့ၣ်အသဝီစ့ၢ်ကီးလဲၤထီၣ်လဲၤထီန့ၣ်လီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်သဝီလၢအဂုၤအဂၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒုး လီၤကီသံတဲဝဲဒၣ်, ပမ့ၢ်သ့ၣ်ညါလၢစီၤပၤဟဲဟးလၢပသဝီပူၤဒီး ပကမၤနံၤအီၤဒံး, ခဲကဲအံၤမၤဘၣ်, လၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်န့ၣ်စဲးခံလံ ဒီးတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်န့ၣ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးစးထီၣ်ဖဲဖိၣ်ဃဲန့ၣ် ကဲထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤတဲလီၤနံၤတၢ်ဖိလၢစီၤပၤအဂီၢ်ဝံၤအလီၢ်ခံ, တဘျီလၢ်လၢ်ဖဲစီၤပၤန့ၣ်မ့ၢ်မၢဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲဟဲတဲနံၤတၢ်လၢနုၢ်ပူၤန့ၣ်, ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်ကဘၣ်ဟဲဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးချုးတချုးတသ့ၣ်ညါဘၣ်, ကဘၣ်မၤချုးသးဒီး ကဘၣ်ဟဲဝဲဒၣ်ကိးဘျီဒဲးန့ၣ်လီၤ. တခီတဘျီဖဲ ဖိၣ်ဃဲလဲၤတဲနံၤတၢ်လၢစီၤပၤနုၢ်ပူၤအခါန့ၣ်, အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်သးပ့ၤနီၣ်သးနၤဧၢ, ဒီးတဲဝဲဒၣ်စီၤပၤန့ၣ်လီၤ. ပှၤစီၤပၤ, တနံၤညါအံၤဆိကမိၣ်သး ယကတဲနံၤဘၣ်နၤတၢ်ဂ့ၢ်တခါဒီး, ယဟဲလၢကျဲယသးပ့ၤနီၣ်ဒံး, လီၤကီသ့. မ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤဒ်ပှၤဖဲန့ၣ်အခါ အနီၢ်ကစၢ်န့ၣ်အဲၣ်ဒိးကနၣ်ဝဲဒၣ်, ဝံၤလီၤန့ၣ်စံးဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖိၣ်ဃဲ, နတၢ်န့ၣ်နသးပ့ၤနီၣ်ယၤန့ၣ်ဘျီနကမၤယၤလဲၣ်နၤ. ဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲအီၤ တလိၣ်ကိၢ်တဂ့ၤစီၤပၤ တလိၣ်ကိၢ်တဂ့ၤ. တနံၤညါအံၤတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတခါန့ၣ် ယမ့ၢ်သးပ့ၤနီၣ်သးနၤယတဘၣ်နီတမံၤဘၣ်. လၢခံတနံၤအသီန့ၣ်ကဘၣ်အိၣ်ဒၣ်အီၤနီၤ. ပှၤမ့မ့ၢ်လၢစီၤပၤအပျဲၢ်အဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး, တဘျီလၢ်လၢ်ဖဲဖိၣ်ဃဲမ့ၢ်ဟဲတဲနံၤတၢ်အခါန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်အဲၣ်ဒိးကနၣ်မ့ၢ်ဧါ. အဃိန့ၣ်ဟဲဆ့ၣ်နီၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကပိာ်ပၤဒီဒူၣ်ဒီထၢန့ၣ်လီၤ. ပျဲတုၤဖိၣ်ဃဲန့ၣ်တဲဝဲဒၣ်လၢအသးပ့ၤနီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤယဲထံဃီန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်, ကိးနံၤတၢ်န့ၣ်နီၤ, နံၤဘၣ်ဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲဒီးစီၤပၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးပူတယုၢ်အံၤဒုး, ကတၢၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ဖဲအံၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ပူတယုၢ်အံၤသိၣ်လိပှၤဒီးတဲပှၤလၢ, တၢ်လၢပှၤကဲဒိၣ်ဒီးပှၤတၢ်အိၣ်တၢ်ယၢၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ်, ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်အဝဲသ့ၣ်ကအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်ထူးတၢ်တီၤ တၢ်လုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒီဒူၣ်ဒီထၢန့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးတၢ်အိၣ်မူလၢပှဲၤဒီးတၢ်နံၤကမှံ, ဒီးတၢ်နံၤတၢ်အ့သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ်, ကမၤသူၣ်ဖှံသးညီနၤသ့ဝဲဒၣ်ကိးနံၤဒဲးန့ၣ်လီၤ. မၤသးဒ်လဲၣ်, ကနၣ်ဝဲဒၣ်ပူတယုၢ်အံၤမုာ်ယဲဧါ. ဒီးနမ့ၢ်ကဲဝဲဒၣ်ဖိၣ်ဃဲဒီးနမ့ၢ်န့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်မၤတခိၣ်လၢ တဲနံၤတၢ်လၢစီၤပၤအဂီၢ်န့ၣ် နကမၤယဲဧါ. သးပ့ၤနီၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါယၤတဂၤတ like, တဂၤတ share, တဂၤတ comment ဘၣ်ဆိနီၤ. တၢ်ဘျုး